Jude rakte vull un launde, do ab Gottes Ward staunde, man wet gung der Welt Zielter, un ut Liedjes Zielter Land, man wet gung der. Jee, min Nome is Antonius Kanne. Iek bän 62 Jier, ferhilked, hääbe two Bäidene un bän siet 2002 in Ait an de Berufsskoule. Man kwät uk wäil berufsbildende Skoule. As Lehrer foar Fachpraxis, naamt sik dät. Deer hääbe iek uk kien seeltersk Woud foar. Un in do Fäkkere fon Fahrzeugtechnik un Elektrotechnik. Un dan unnergjuchte iek uk noch Mechatronik an't technische Gymnasium. Mie lait deeran, iek hääbe jä 24 Jier in de fräie Wirtschaft oarbaided, as Elektriker un uk as Kfz-Mäister. Un mie lait deeran, junge Ljude wät bietoubrangen. Un dät moaket, in't Groten un Gansen moaket dät uk masse Spoas. Min Oarbaidsdai gungt loos, is jä nit altou ädder, 8 Uure. Deer kume do Bäidene fon do allgemeinbildende Skoulen ätter uus wai, Berufsorientierung naamt sik dät. Do skällen dan moal kiekje, wäkken Beruf foar do passend is, dät sunt dan Klasse 7, 8 un 9, do dan immer moal kiekje skällen in ferskeedene Bereiche, wät do wäil lait, wät do dan ätters wäil moal moakje wollen, wät fon Beruf do dan ärgriepe wollen. Un dät is immer gans interessant. Deer sunt al masse bie, do uk in de 7. Klasse, do al wäil wiete, wät se wollen. Un oaber uk juust so fuul, do noch wiete oder kwede: Noa, iek weet noch nit, wät iek moakje wol. Jee, un dan unnergjuchte wie täisdais, middewieks un tuunsdais, do Berufsfachskoulen sunt dät. Eenmoal täisdais ju Berufsfachskoule Elektrotechnik. Un Berufsfachskoule kon man deerunner ferstounde, dät kon man uk sjo as eerste Leerjier. Wie brange do also bie, wät in't eerste Leerjier eentelk uk leerd wädt, wan do in de Uutbildung sunt, also wan do in de Lere sunt. Un wan do dan ju Skoule gans goud ouslute, konnen do dan uk in't twäide Leerjier ounfange. Dät hat, dät ene Jier Skoule wädt anrekend ap de Lere. Un dan konnen do in't twäide Leerjier ounfange. Oder kriege n hoolich Jier goudskrieuwen. Jee, middewieks, tuunsdais is dan ju Fahrzeugtechnik dran. Deer hääbe wie im Moment foar two Klassen in de Praxis. Un do dele wie uus dan ap. Un dan hääbe wie immer ouwikselnd, hääbe iek een Gruppe un dan ju Wiek deerap dan ju uur. Jee, un fräindais hääbe wie dan uus Gymnasiasten deer. Do hääbe uk Praxisunterricht. Un in Mechatronik, naamt sik dät. Mechatronik is so'n Woud fon Mechanik un Elektrotechnik. Un deer hääbe wie dan alle tjo Jiergonge, dät hat 11 un 12 un 13. Un deer lope uk dan ferskeedene Projekte, wät wie mäd do moakje. Wie hääbe eenmoal, Klasse 11 fiere wie jedes Jier ätter Emden wai ätter de Solarrallye, dät hat, do mouten Solarautos konstruierje. Tou glieke Tied lere do deer uk beter. Dät is eenmoal jä dät Konstruierjen, dät Teekenjen, Elektrotechnik, do mouten uutrekenje, wät fon Motor mout iek nieme, wäkke Solarzellen mout iek nieme un wo mout iek do tousoamenbaue. Un dät is immer ne fiene Seke. Deer sunt jä masse bie, do wollen studierje, wollen Ingenieur wäide. Dan moast du jä ploanje, dan moast du uurlääze, wo du dät moakest. Un dan kumt uk dät wier, wät uk in do normoale Betriebe, wol moal kwede Kfz, wan n näi Auto baud wädt, do hääbe sik wät apteekend, dät wollen do so moakje un dan sjo do ätters bie de Konstruktion: So gungt dät goar nit, dät mouten wie annerje. Dät is dan immer dät Interessante, wan do dan hiere Projektmappe moakje: Wo kriege wie dät wai? Un dan kwede wie do immer: Moakjet dät so, as jie dät wollen. Wan dät ätters annerd wäide mout, dät is n normoale Entwicklung in n groten Betrieb, juust so in Maschinenbau oder kwede Kfz-Bereich. Un dät lapt dan immer goud un do hääbe uk gewaltigen Spoas deeran, weil do jä uk irgendwät deerbie lere un uk sjo, wät deerbie ruutkumt, weil dät mout alles uk funktionierje. Un dät Flugge is dan uk immer, uk bie do fon't Gymnasium deeran, dät do kume oafte noch moal wäkke wier. Dan sunt do an't Studierjen, do hääbe dät Abitur moaked, sunt an't Studierjen un kume dan wier un kwede dan: Jee, foar do eerste Klausuren bruukten wie goar niks moakje. Dät wisten wie aal al. Un dät is jä eentelk dät bääste Teken, wät dät rakt, ne? Un dät is n flugget Oarbaidjen, mäd do uur natürlich uk, mäd do Berufsfachskoulen. Un also iek hääbe bit dälich nit bereut, dät iek dät ounfangd bän, ne? Fröier wier dät jä dussen Frontalunterricht, kon man kwede. Dät hat, weet iek, man stuud noch ap de Toafel. Dan wuud wät anteekend oder wät apskrieuwen, so un so mouten jie dät moakje. Un dälich is et jä so, do kriege n Oarbaidsblääd. Dät is dussen handlungsorientierten Unterricht. Un dan mouten do sik dät säärm eroarbaidje, ne? Wät aan wunnert, wät foar 20 Jier noch nit so wier, dät is eentelk dälich, dät do kume also ziemlich gau wier, ätter ziemlich kute Tied, ätter n Minute. Un kume dan oun un kwede, Herr Kanne oder Herr Delwig, wäl deer juust is, das geht nicht. Ja. Un deer uurlait man je sehr, un dät kwede iek do dan uk. Iek kwede: Jungs, oder wan deer uk Wuchtere bie sunt, in disse ene Minute konnen jie jou je noch niks uurlaid häbe un eerst gjucht nit wät uutprobierd häbe, ne? Dan kwede do eenfach, dät gungt eenfach nit, ne? Ja, un dan kwede iek do uk immer, wan du nu in de Werkstatt oarbaidje dääst un deer keem wäl mäd n Auto un du skääst dät heel moakje un du waast nit, wo dät skilt, dan koast du dän Mon uk je nit tou kwede: Dät gungt nit. Moast wier tou Huus fiere oder moast uurs ainewai fiere, ne? Foar 20 Jier wüürd iek kwede, do Bäidene, do Handys wieren noch nit so, oder do sozialen Medien insgesamt wieren noch nit so ap n Markt as nu. Dät hat, do wieren moor, häbe sik mäd uurse Seken beschäftigt oder do häbe lezen oder, un dät fiende iek eentelk uk n bitje schade. Iek mene, dät sunt uk wichtich, do sozialen Medien, oaber is uk nit foar alles n Foardeel. Un dät kon iek immer uk määrke, wan du Schüler hääst un do skällen irgendwät moakje. Oder do skällen wät fertälle oder erkläärje, dan koast du immer määrke, sit deer aan dän ganse Dai, wan me kwede, bloß Fernseh kiekt oder Playstation spielt, oder is dät aan, die ättermiddais an sien Mofa bastelt oder die fielicht n Oldtimer fon Papa deer stounden häd un sit deerbie un bastelt dät. Do gunge dät ganse Wierk gans uurs oun. Un dät wier fröier moor. Weil iek kwede, do sozialen Medien wieren so nit deer. Sunt dälich masse moor wuden. Oder do, älk häd dät je in Huus. Un älke Bäiden häd uk, kricht uk je irgendwan n Handy. Un skäl uk je al so weze. Bloß dät, kwede iek fon mie uut, blift deerbie n bitje beter ap dan, ne? Un iek toanke moal, foar 20 Jier wier dät so, as bie uus fröier uk, wie häbe uus uk irgendwät uurset uurlaid. Wie häbe an Rääd bastelt, wie sunt in dän Busk geen, häbe deer irgendwo spield oder wät. Un dät is dälich je bolde goar nit moor, ne? Un deer mout iek uk kwede, dät is uk je, do Oolden paasje uk je fuul beter noch foar hiere Bäidene ap. Do duren je bolde alleenich nit moor loos. Wan me dan dät näie Skouljier ounfangt un wie kriege ju Lieste dan mäd do Sköilere un do stounde, sunt dan bie uus in de Klasse, dan mout man je kiekje. Un dan sunt deer so bestimde Nomen uut Seelterlound, dan fräiget man immer, wo hat din Pappe oder wo hat dien Mamme? Un deer häb iek je daach al häiwed, dät deer uk aan bie wier, die, oder moor, do wäil n bitje Seeltersk kuden, ne? Oaber bie uus häbe wie je goar nit ju Muugelkhaid, dät dät boald wädt, weil do irgendwo uut alle Gemeinden kume, ne? Bie uus fröier in de Skoule, toumindest hier in de Grundskoule, wier dät so, as wie in de Skoule kemen, wie kuden je goar nit Düütsk. Dät wier eenfach so, bie uus in de Noaberskup wuud bloß Seeltersk boald. Un wie kuden wäil Hoochdüütsk so n bitje, weil wie uk je moal wät lezen hieden un so. Dan keem noch deertou, iek wier uk noch aan, die uk nit, un miene Geschwister, do aller sunt as iek, Kindergarten, Bäidenstuun, deer wier goar nit an tou toanken. Un wan wie dan in de Skoule kemen, dät wisten do Koastere uk je wäil, dät is die un die un dät is die, deer wädt in Huus bloß Seeltersk boald, deer mout me moal kiekje, wät do dan konnen, ne? Un do häbe wie dät eentelk eerst deermäd leerd, as wie ounfangd sunt tou skrieuwen, de eenselne Buchstaben un dät uuttoubalen. Mout iek uk kwede, hied iek de eerste 2, 3 Jier in de Skoule uk wät Probleme mäd. Bloß dälich fiende iek, bän iek so düütskfääst, also eentelk kon mie deer keener wät foarmoakje, ne? Of man dät deer nu al kwede kon, weil bie uus wier dät je nit so, dät man twosproakich apwoakse diede, wier je praktisk moor Seeltersk. Oaber iek leeuwe gans sicher, dät dät so is, wan man mäd do Bäidene Seeltersk un uk Hoochdüütsk in Huus boalt, dät dät ap jeden Fal beter is, as wan do bloß Hoochdüütsk lere. Ne, dät leeuwe iek sicher. Ja, un so is gans kloor n Unnerskeed. Iek mene, dälich an de Skoule uk je, dät wädt je uk noch unterrichtet oder in dän Bäidenstuun. Bloß man määrkt dät uk bie Bekoande oder Verwandtschaft, do Bäidene, do bale dät eerst, un wan do dan n bitje aller sunt, dan wollen do dät nit moor. Iek weet et bie uus in Huus uk, wie häbe two Bäidene. Uus Suun, die boalt dät, die wol dät uk immer, die boalt dät uk, wan die wäkke sjucht bie n Fußball, do in sien Oaler sunt oder n bitje aller oder junger, do noch Seeltersk konnen, do fange fluks ap Seeltersk oun. Uus Dochter häbe wie immer Seeltersk mäd boald, ju däd et nit. Un also wie gunge deerfon uut, dät ju dät kon. Oaber ju wol dät eenfach nit. Un iek häb so dän Iendruk, as wan deer uk Bäidene bie sunt in bestimdet Oaler, 10 Jier, 11 Jier, dät do sik skoomje, dät do Seeltersk bale. Wieruum dät so is, weet man nit. Mene, uurs is et uk so, mout man kwede, wan man so Bekanntenkreis is, wier uk Ljude sunt, do bloß Hoochdüütsk bale. Oder wier dan uk noch wäl bie is, die Plat boalt. Dät nu uumtoustalen, wan iek mäd dän ene bale Seeltersk un iek kiekje die dan oun, die boalt Plat, dan dät uumtoustalen fon Seeltersk ap Plat oder Hoochdüütsk, dät is überhaupt keen Problem. Un dät gungt uk automatisk. Deer kumt man uk sälwen goar nit bäte. Dät is, du sjuchst dät Gesicht, Seeltersk, dät uur Gesicht, Platdüütsk, un dät naiste dan Hoochdüütsk, ne? Laat et Lied hooch un wi danke in uns Segel, Seelterland.